ᱛᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱤᱧ ᱨᱚᱵᱤ ᱢᱟᱱᱰᱤ ᱟᱨ ᱨᱚᱵᱤ ᱢᱟᱱᱰᱤ ᱚᱯᱷᱤᱥᱤᱭᱟᱞ ᱤᱭᱩᱴᱩᱵᱽ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱥ ᱧᱮᱞᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱟᱥᱮ ᱱᱟᱥᱮ ᱯᱮ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ? ᱟᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱤᱞᱠᱟᱹ ᱵᱟᱵᱟ ᱚᱯᱮᱨᱟ ᱦᱟᱜ ᱵᱟᱥ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱫᱟᱵᱟᱝᱠᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ, ᱠᱮᱣᱚᱱᱡᱷᱚᱨ ᱰᱤᱥᱴᱨᱤᱠᱴ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱛᱮᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱟᱫ ᱯᱮ ᱛᱟᱵᱚᱣᱟ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ? ᱟᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱣᱟ ᱡᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱤᱞᱠᱟᱹ ᱵᱟᱵᱟ ᱚᱯᱮᱨᱟ ᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱫᱤᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱢᱟᱱᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱤᱧ ᱥᱚᱢᱵᱷᱚᱵ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱜᱚᱲᱚ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱸᱜᱟᱛ ᱨᱮ, 1:55 ᱨᱮᱞᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, 1 ᱵᱟᱡᱽᱠᱟᱨ 55 ᱢᱤᱱᱤᱴ ᱨᱮᱞᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱢᱟᱱᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱴᱮᱱᱴ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱨᱮᱰᱤ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱜᱷᱮᱨᱟᱣ ᱨᱮᱰᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱟᱱᱟ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱜᱮᱴ ᱵᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱷᱨᱚᱱᱴ ᱨᱮ ᱜᱮᱴ ᱵᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱪᱷᱚᱛᱤᱥ ᱵᱷᱟᱹᱭ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟᱜ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱴᱮᱡᱽ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱪᱮᱭᱟᱨ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱠᱟᱣᱩᱱᱴᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱨᱟᱱ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱴᱨᱟᱠ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮᱠᱚ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱯᱮ ᱛᱟᱵᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚᱥ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ, ᱯᱨᱟᱭᱤᱡᱽ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ? ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱜᱚᱫᱨᱮᱡᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫ, ᱯᱷᱨᱤᱡᱽ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱥᱟᱭᱠᱮᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱚᱱᱰᱤᱛ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱮᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱨᱚᱵᱤᱫᱟ ᱢᱟ ᱦᱚᱞᱟ ᱨᱮ ᱠᱮᱢᱯ ᱨᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱚᱞᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱯᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ? ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱚᱞᱟ ᱧᱤᱫᱟᱹ 11ᱴᱟ᱾ ᱧᱤᱫᱟᱹ 11ᱴᱟ ᱨᱮ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱜᱤᱧ ᱯᱷᱳᱱ ᱟᱫᱮᱭᱟᱹᱧ, ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱠᱮᱢᱯ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱚᱜ ᱢᱮ", ᱟᱨ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱮᱢᱯ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ, ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ ᱥᱮ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱰᱟᱭᱨᱮᱠᱴ ᱤᱧ ᱫᱩᱧ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱤᱧ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱨᱚᱵᱤᱫᱟ ᱦᱚᱸ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱜᱚᱲᱚ ᱟᱞᱮᱭᱟᱭ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱡᱚᱢᱠᱟᱣ᱾ ᱯᱷᱩᱞ ᱡᱚᱢᱠᱟᱣ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱪᱚᱢᱠᱟᱣ ᱟᱞᱮ᱾ ᱡᱚᱢᱠᱟᱣ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱤᱣᱡᱤᱠ ᱥᱟᱦᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱤᱪᱷᱤ ᱠᱟᱹᱡ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱨᱚᱵᱤᱫᱟ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱹᱧ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱟᱫᱚ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱯᱮ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱥᱮ, ᱦᱳᱭ, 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 ᱡᱮ ᱨᱚᱵᱤᱫᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱟᱭ ᱱᱚᱰᱮ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ? ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱛᱟᱯᱚᱨᱮ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱨᱤᱦᱟᱨᱥᱮᱞ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱮᱦᱚᱵᱚᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱜᱟᱱ ᱠᱚ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱤᱭᱟᱹ ᱯᱮᱰ ᱨᱮᱫᱚ ᱨᱚᱵᱤᱫᱟ ᱟᱹᱜᱩᱭᱮᱯᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱯᱮ ᱡᱟᱢᱠᱟᱣ ᱧᱚᱜᱼᱟ ᱟᱨᱠᱤ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱡᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱮᱠᱪᱩᱭᱟᱞᱤ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱟᱡᱟᱜ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱟᱡᱟᱜ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱯᱷᱮᱢᱤᱞᱤ ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱷᱩᱞ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱡᱟᱛᱨᱟ ᱨᱮ ᱵᱟᱭ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢ ᱠᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱵᱟᱨᱥᱤᱧ, ᱟᱨ ᱵᱟᱫ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱨᱮᱢᱟ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, 2-3 ᱢᱟᱥ ᱨᱮ᱾ 2-3 ᱢᱟᱥ ᱨᱮ ᱢᱤᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱪᱷᱩᱴᱤ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱟᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱛᱨᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱷᱩᱴᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱚᱱᱟ᱾ ᱪᱷᱩᱴᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱪᱷᱩᱴᱤ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱚᱱ ᱡᱚᱢᱠᱟᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱭᱟᱨ ᱯᱚᱨᱮ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱧᱮᱞ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱞᱮ ᱡᱚᱢᱠᱟᱣᱮᱫᱼᱟ ᱵᱞᱚᱜ ᱠᱚ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟ ᱨᱚᱵᱤᱫᱟ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱞᱚᱜᱟᱨ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱮᱠᱫᱚᱢ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱠᱚᱫᱚ ᱫᱚᱢᱮ ᱟᱹᱲᱤᱥᱚᱜ ᱯᱮ, ᱟᱨ ᱠᱩᱥᱤ ᱠᱚᱫᱚ ᱥᱚᱠᱛᱚ ᱠᱩᱥᱤᱜ ᱯᱮ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱫᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱠᱩᱥᱤ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮ᱾ ᱪᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱟᱢᱮᱢ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱛᱮ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱟᱹᱲᱤᱥᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱲᱤᱥᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱟᱹᱲᱤᱥᱚᱜ ᱦᱚᱲ ᱫᱚᱠᱚ ᱠᱚᱢ ᱠᱚᱢ ᱧᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ, ᱟᱹᱲᱤᱥᱚᱜ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱠᱚᱢ ᱜᱮᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱩᱥᱤ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱚ ᱰᱷᱮᱨ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱛᱚ ᱪᱮᱥᱴᱟᱭᱟᱞᱮ ᱟᱯᱮ ᱠᱚᱞᱮ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱦᱚᱪᱚ ᱯᱮᱭᱟ, ᱠᱚᱴᱟ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱡᱚᱢᱠᱟᱣᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚᱨᱮ ᱛᱤᱞᱠᱟᱹ ᱵᱟᱵᱟ ᱚᱯᱮᱨᱟᱭ ᱩᱫᱩᱜᱟ, ᱱᱤᱦᱟᱹᱛ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱤᱧ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱦᱚᱸᱯᱮ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱨᱚᱵᱤᱫᱟ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱦᱚᱸᱯᱮ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱵᱮᱲᱟ᱾ ᱳᱠᱮ, ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱚᱱ ᱡᱚᱢᱠᱟᱣ ᱧᱟᱯᱟᱢ᱾ ᱟᱨ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱯᱷᱞᱟᱴ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱹᱭᱥᱟᱹᱣ ᱨᱮᱰᱤ ᱜᱚᱫ ᱮᱱᱟ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱵᱮᱲᱟ ᱵᱤᱲᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱟᱸᱜᱟᱛ ᱨᱮ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱟᱸᱜᱟᱛ ᱨᱮᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ, ᱟᱫᱚ ᱟᱸᱜᱟᱛ ᱨᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱨᱮᱰᱤ ᱠᱚᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱡᱤᱱᱤᱥᱴᱟ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤᱜᱼᱟ᱾ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱨᱮ ᱮᱦᱚᱵ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱨᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫᱚᱜᱼᱟ ᱪᱮ, ᱟᱨ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱮᱲᱟ ᱨᱟᱠᱟᱵ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱟᱜ ᱩᱲᱤᱭᱟᱹ ᱡᱟᱛᱨᱟ ᱴᱮᱱᱴ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱞᱮ ᱵᱚᱞᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱠᱚ ᱯᱮ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱟᱜ ᱞᱟᱭᱤᱴ ᱠᱚ ᱛᱟᱠᱚ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱥᱟᱨᱯᱷᱤ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱛᱮ᱾ ᱞᱮᱠᱷᱟ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱟᱹᱧ, ᱴᱳᱴᱟᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ 39, ᱢᱟᱱᱮ 39ᱴᱤ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱴᱮᱡᱽ ᱨᱮ ᱱᱟᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱞᱟᱭᱤᱴ᱾ ᱰᱚᱵᱚᱞ ᱞᱟᱭᱤᱴ᱾ ᱠᱟᱜ ᱜᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱰᱚᱵᱚᱞ ᱰᱚᱵᱚᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱪᱮ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱛᱮ ᱟᱨ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱛᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱭᱤᱴ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ? DMX᱾ DMX, DMX ᱞᱟᱭᱤᱴ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱥᱯᱚᱴ ᱞᱟᱭᱤᱴ ᱱᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱨᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱡᱳᱱ ᱨᱮᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱡᱚᱱ ᱯᱤᱪᱷᱤ ᱥᱯᱚᱴ ᱞᱟᱭᱤᱴ, ᱡᱚᱱ ᱯᱤᱪᱷᱤ ᱥᱯᱚᱴ ᱞᱟᱭᱤᱴ ᱠᱚ ᱞᱟᱜᱟᱣᱟ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱡᱚᱱ ᱨᱮ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱡᱚᱱ ᱨᱮ ᱥᱯᱚᱴ ᱞᱟᱭᱤᱴ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱴᱮᱡᱽ ᱛᱟᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱯᱮ ᱛᱟᱞᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱤᱫ ᱛᱟᱞᱟ, ᱵᱟᱨ ᱛᱟᱞᱟ, ᱯᱮ ᱛᱟᱞᱟ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱴᱮᱡᱽ ᱦᱚᱸ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱮᱱ ᱥᱴᱮᱡᱽ, ᱢᱮᱱ ᱥᱴᱮᱡᱽ ᱫᱚ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱧᱚᱜ, ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱧᱚᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱧᱚᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱪᱤᱠᱟᱹ, ᱡᱚᱛᱚᱢ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱦᱚᱸ, ᱵᱟᱪᱮ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱚ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱜᱮ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱵᱚᱠᱥ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱜᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱮᱥ ᱯᱤᱱ ᱫᱚᱠᱚ ᱢᱮᱥᱟ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱪᱮ? ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱛᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱚᱭᱮᱱᱴ ᱛᱟᱞᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱰᱟᱭᱨᱮᱠᱴ ᱠᱚ, ᱟᱠᱚ ᱫᱚ ᱠᱚᱰ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱠᱚᱰ᱾ ᱢᱚᱬᱮ ᱠᱚᱣᱟᱞᱤᱴᱤ ᱛᱟᱢ ᱪᱮᱧᱡᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱵᱚᱠᱥ ᱨᱮᱜᱮ ᱞᱳ ᱵᱚᱠᱥ᱾ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱦᱚᱸ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱚᱸᱰᱮ ᱦᱚᱸ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱫᱚ ᱞᱳ ᱵᱚᱠᱥ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱟᱜ ᱵᱮᱥ ᱵᱟᱞᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱦᱚᱸ ᱜᱚᱴᱟ ᱜᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮᱠᱚ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱡᱷᱟᱞᱚᱨ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱨᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱟᱜ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮᱠᱚ ᱰᱤᱡᱟᱭᱤᱱ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱷᱟᱛᱨᱟ ᱜᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱥᱟᱢᱟᱱ ᱠᱚᱞᱮ ᱥᱤᱴᱤᱝ ᱨᱮᱰᱤ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱟᱜ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱣᱟᱰ ᱯᱮᱰ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱮᱰ, ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱱᱟᱜ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱥᱮᱫ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱛᱟᱵᱚᱣᱟ ᱚᱠᱷᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱧᱟᱨᱤᱧ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱜᱳ, ᱢᱟ ᱱᱚᱛᱮ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱛᱟᱵᱚᱣᱟ ᱫᱚᱱᱫᱩ ᱥᱟᱨ, ᱟᱨ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱛᱟᱵᱚᱣᱟ ᱛᱮᱧᱟᱝ, ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱛᱮᱧᱟᱝ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱛᱟᱵᱚᱣᱟ, ᱟᱨᱚ ᱱᱟᱜ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱯᱟᱹᱞᱩ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ ᱱᱟᱜ ᱵᱟᱵᱞᱩ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱯᱮ ᱡᱟᱢᱠᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱦᱳᱭ ᱛᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱡᱟᱛᱨᱟ ᱠᱚ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱠᱚ ᱟᱸᱜᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫ ᱯᱮᱭᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮ ᱵᱮᱥᱛᱚ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱞᱮ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱠᱤᱥᱟᱱ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱟᱨ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ ᱯᱚᱱᱰᱤᱛ ᱵᱟᱹᱵᱩ᱾ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱠᱷᱟᱛᱨᱟ ᱜᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚᱞᱮ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱜ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ᱾ ᱟᱨ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱱᱟᱜ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱟᱸᱜᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱵᱷᱟᱹᱭ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱥᱮ ᱨᱮᱭᱟᱲ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱱᱟᱜ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ, ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱟᱣᱟᱡᱽ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫᱼᱟ ᱯᱮ, ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱫᱟᱵᱟᱣ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱵᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱟᱜ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱪᱩᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱞᱮ ᱜᱟᱹᱨᱩᱲ ᱜᱷᱟᱴᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱱᱤᱜᱩᱭ ᱠᱷᱚᱲᱤᱠᱟ ᱥᱩᱨ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ᱾ ᱟᱨ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱱᱟᱜ ᱵᱟᱭᱤᱠ ᱦᱚᱸ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱠᱮᱢᱯ ᱨᱤᱧ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱟᱹᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱭᱮᱫ ᱟᱹᱧ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱟᱭᱤᱠ ᱟᱹᱜᱩᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱣᱟ, ᱛᱤᱨᱮᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ᱾ ᱟᱨ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱩᱞ ᱵᱩᱴᱟᱹ ᱨᱮ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱫᱮᱵᱮᱱ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱚᱱᱰᱤᱛ ᱵᱚᱭᱦᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱱᱟᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱤᱫ ᱛᱮᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱞᱮᱭᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱮ ᱵᱷᱤᱲ ᱵᱷᱟᱲ ᱮᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ᱾ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱩᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ᱾ ᱨᱚᱵᱤᱫᱟ ᱦᱚᱸ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱯᱟᱠᱟ ᱜᱮ, ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱱᱟ 1 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱥᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ, ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱡ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱠᱷᱟᱯ ᱪᱷᱟᱲᱟ, ᱠᱷᱟᱯ ᱪᱷᱟᱲᱟ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱫᱟᱭᱤᱛᱛᱚ ᱧᱚᱜ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱥᱚᱢᱵᱷᱚᱵ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱚ ᱜᱟᱯᱟ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱠᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱜᱟᱯᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱷᱟᱥᱴ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱣᱮᱥᱴ ᱵᱮᱝᱜᱚᱞ ᱨᱮ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱤᱞᱠᱟᱹ ᱵᱟᱵᱟ ᱚᱱᱛᱮ ᱱᱟᱜ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮᱢᱟ ᱠᱮᱱᱥᱮᱞ ᱮᱱᱟ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ᱾ ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ, ᱦᱟᱯᱮᱧ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱜᱟᱹᱨᱩᱲ ᱜᱷᱟᱴᱟ᱾ ᱜᱟᱹᱨᱩᱲ ᱜᱷᱟᱴᱟ᱾ ᱜᱟᱹᱨᱩᱲ ᱜᱷᱟᱴᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱳᱰᱤᱥᱟ ᱣᱮᱥᱴ ᱵᱮᱝᱜᱚᱞ ᱵᱚᱰᱚᱨ, ᱵᱚᱰᱚᱨ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱚᱰᱚᱨ ᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱤᱦᱟᱹᱛᱤ ᱯᱮ ᱥᱟᱡᱡᱟ ᱧᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱤᱦᱟᱹᱛᱤ᱾ ᱟᱨ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱚᱱ ᱡᱟᱢ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱳᱰᱤᱥᱟ ᱨᱮᱱ, ᱣᱮᱥᱴ ᱵᱮᱝᱜᱚᱞ ᱨᱮᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱚᱛᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱱᱮᱥᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮ ᱞᱟᱹᱭᱟ? ᱥᱚᱨᱮᱥ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱚᱨᱮᱥ᱾ ᱥᱚᱨᱮᱥ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱚᱨᱮᱥ᱾ ᱜᱟᱭᱟᱱ ᱯᱩᱛᱷᱤ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱛᱮᱢ ᱪᱷᱟᱸᱫᱟ ᱞᱤᱫᱤᱧ, ᱟᱫᱷᱟ ᱫᱤᱱ ᱨᱮᱢ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱟᱹᱫᱤᱧ᱾ ᱚᱱᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱨᱚᱵᱤᱫᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚ ᱯᱚᱠᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱝᱟ? ᱦᱳᱭ, ᱡᱩᱫᱤ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱟᱭ ᱯᱚᱠᱟᱣᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱦᱟᱹᱛ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱯᱮ ᱧᱮᱞᱟ, ᱱᱤᱦᱟᱹᱛ ᱯᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜᱼᱟ ᱯᱮ᱾ ᱵᱟᱥ᱾ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱨᱮᱵᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱟ ᱟᱨ ᱥᱚᱭ ᱨᱮᱵᱚ ᱡᱚᱢᱠᱟᱣ ᱢᱟ᱾ ᱵᱟᱥ, ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱮ ᱚᱰᱚᱠ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱮᱱᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾